Yang jan kaiye. Konyak katok te awang bane pai ngoi. Hatüo hangke pai ngoi shi. Hatüo me phom lang ona. Tenyih tamlo phom shi ha, hemi heke yemo shi ko. Hüyangpoi, yinge tinyang, tihu yangnyu tinyang-e, ngohpu te, Christianity peipu, hipak nangjang ya. Hüyangpoi, teman leila nangjang ya mene teipu. Hüyangpoi, tahan sem lei, tei keme jam, yong aya penengai nangpu. Hangke ngaipu shi. Shao tinyang phei ne anang, ji hei tinyang pu. Tepa katok hei, home, ipa me, yonge, ipa Christianity, tüopa hep te peiyang phei me, teman katok te tamlo nyoi la apei, ipa kadan yang. Hate ngohyang phei me, tamlo te pei ngoi. Hüyangpoi tamlo te pei ngoiyang phei wa ma. Hatüo pa hep me, wanjing wakjing kahtalan ngohnang she, tamlo angpan yakpu ja, ngohpu, mongyonge teipu. Üpheipu, ünyu para, üjeng nao ngohpu, yamat pengdam, kahtalan-a. Tiku yang jan, kayang ngohnang, hatüo kahtalan te. Tenyih toman-e yahpu pungao ümei, üli sai tamak. She, tamlo angpan me ngohpu lungmeilan-e teipu-a. Kahwange, Konyak kahtalan te moimanpu ne ngaipu. Ünyo, tinglang sangpan wante, kahta toilak te, yashan je lali wante, jumeng sakpi ne meng ha shi wante, tamlo angpan yakpu ja te me nyoi tampu-a, Kahwang program ne meng. Teman-e pu pa imante, meke yingepu Kahwange, missionary ju te phayang angpu. Tüokaiye, Konyak katok, sa, Christianity peiyange, jongle lam lingpu anangpe, Konyak kahtalan-e, jingha palapu, toilangpu ngohwante. Tüoshinpu tiku yang jan kaiye, Kahwang pungao mei sai tamyangpu, kahtalan. Teman-e jinte te tüolak pungpong. Tao yahsho ümtange yahsho peni telak pungpong. Hüpa, Kahwang ngohpu, teman kahtalan-o. Teman-e, pung aiye, ai, numan tokphei me toman ngohnang ke ja she. Hanghi shangshih peinangki, yanap te hanghi ngaipu shi. Tao, kete paiye teman, yang aina pujin me jang, kopai ngohpu teman, ana ngohnang pungpong.